Raithubo kadampao Tingwang tudi jiu thonkiu-e. Haichiujiu thainai iniu karaibo Corinthian padum madai gu chalariang khat ganiu nia katangbo, aniuniu haigasu leader maidungtu chakhuang thiurabo lamga khatdi leader mai khat siniu dinngam kamralo chiubo lamga i haichiujiu naliutu kasia dinkhaine. Aliuniu Corinth gu church tu phuisai Paul niu donsu kamibo church khat le. Haichiujiu Paul khatdi paphen maidung, pakaphen maidung niu Paul nai pangam kam majang maidung niu sibo Corinthian wangbo tingga, Corinthian ga Paul niu church haise establish thiujiu bamniu tadi paliutu chakhuang daowibo maksai leader khattu chakhuang thiurabo ngamkamse Corinthian maidung siniu kamkhai kamakbo jeng gasu Paul haisiniu Corinth maidungtu haichiujiu katikhaibo ladbam gasu thainai aniu lengdi pageng kabambo ladbam haise haichiujiu aniuniu phuira leng pageng bamme. Haichiujiu aniuniu haibo ladkeng paisai haichiujiu raokhamme, naliuniu aliutu Tingwang gu masanbo majibo lamga parit phungbo Khrista bangdung-e chiubo maning khailo chiu dinne. Thainai aniuniu aliu gu Christian gu lulungga phuibo tingga aniuniu Christian gu leader maidungtu chakhuang charao chamai kengniu thiu kamakbo kengjiu bamme. Sibo jengsu niu dinkhai nibora aliu Christian ma leader maidung khat thiu misai aniu Tingwang niu suijiu maksai chamai niu suijiu paniutu leader thiujiu appoint thiukhai misai nang i church mai aliu haisiniu paliutu chakhuang charao thiura leng pageng bamme chiubo i dinkhai ni-e. Thainai aniu wajiukha church dung siniu leader maidungtu wasao thiu kamakbo aniuniu kamjiu kabambodi kengjiu aniuniu ngao kamakbo gu makge. Sibo jengsu iniu haibo ladbam gasu dinkhai nibora aliudi leader maidungtu chakhuang thiulu khe. Aliuniu leader thiu misai maning-e paniura perfect, paniura wahina suikamme chiu maning bamta. Chiudi leader khat thiu tadi aniuniu sirabo khat sira delo sai leader maidung khugadi kason bamme. Leader maidungdi paliu pomme, leader maidung khugadi kawatbo bamme. Sibo jengsu leader maidung gadi weakness dung bamme chiubo aniu sira lengdi pathao bamme. Haichiujiu aliuniu paniutu haichiujiu khantia rasuang aliu haisiniu paliu leng kakheng thiukhai bisai dejiu wiralo. Aliuniu Rapiu gu ladkeng phuibo tingga karaibo Timothy padum nia gu chalariang nia dinne. Aliuniu mai hinangtu agi-manaijiu malong lunglura chawangdung leng khatdi pumtan thinmai leng khengjiu khatdi Tingwang tu pingjiu khatdi chakhuang thiujiu lungra leng kamrabo-e chiu dinne. Chawangdung maksai leader maidung leng jengsu, especially haiga dinbora leader maidung pumtan thinmai leng jengsu aniu wahinangse agi-manaijiu lungra leng jengsu paliu leng kakheng thiukhai rabo lamga haichiujiu karaibo Timothy padum nia niu gu chalariang nia gadi denjiu bamme. Sibo jengsu leader thiu masaina perfect-e chiujiura wadaodi aliu maning mi mane. Paniu khuga kason bamme, paniu khugadi encourage, paliutudi kathot khai raleng pageng bamme. Sibo jengsu aliu haisiniu paliutu kathot khai raleng paliugu kasonbo ngaolu sai aliu paliutu khantia rabo suang aliu paliu leng jengsu aliu miktui padjiu kheng thiusan khai sai paliu haise kawibo kamajibo leader thiulubo-e chiubo di dinkhai lani-e. Haichiujiu aniuniu sisan rabo aniuniu Bible bamga phui-e sai leader mai khat thiujiu paliutu kachu khaijiu bamdi, kakheng thiu khaijiu bam tadi paniu gu lulung haise paliudi kali tamibo bamme sai aliu paniutu revenge lura leng pageng hai aliu paliutu din masara pageng bam, aliu ngamkamse delo sai aliu paliu leng kheng thiu khai raleng paliutu aniu daolu bui theng kachu khai rai. Haichiujiu paliuniu lungli makjiu bam sai sise Tingwang benga nang pikhai milo. Palamra Rapiu gu ladkeng ga aniuniu phuibo tingga karaibo Samuel padum 24 gasu chiujiu 26 katang maniuniu phui-e sai Saul haisiniu David tu phuirao-e. David se kamajibo leader, tura Tingwang tu kampingbo leader thiujiu pa padkinbo. Chiudi Saul haisira Tingwang khuga kamaji makbo leader, Tingwang gu kadin piu kamakbo leader thiubo. Sibo jengsu kamajibo leader haisitu paniu phuiraojiu tuhoira David tu paniu kamshat leng wajiu kha karamme. Haichiujiu David haisiniu Saul tu kamshat raleng palon nia kawibo daojiu bam tadi, haira Tingwang niu kadai kamibo chawang-e, Tingwang niu kadai kamibo si jengsu i aben wadaodi khai lage chiujiu David niu wadaodi Saul tu kamshat raleng daojiu bamdi kamshat mi makbo aniuniu karaibo Samuel padum 24, haichiujiu 24 sum 26 ga phui sai aniuniu ngaolu-e. Chiudi pawan katangbo tingga Saul siniu lungli kamakbo tingga Tingwang khugasu pa diujiu tad kamibo tingga Tingwang siniu Saul kikhun ga pagu Tingwang gu ladjan wang kami masi aniuniu ngao-e. Sikumjiu aliu leader sai chiujiu nang i paniutu revenge tu raleng maksai haichiu kamne chiu kam sibo suang aliu ngamkamse kheng thiu khai raleng pageng bamme, aliu chakhuang thiura aliu ngamkamme, paliu leng kheng thiu khaijiu paliutudi aniuniu encourage daolu bui sai aniuniu encourage thiu khai raleng pageng bamme chiubo di i dinkhai ni-e. Sibo jengsu raibo gainiu dinkhai nibora aliu haise leader maidungtu chakhuang thiulu khe, khatdi leader maidungtu chakhuang charao thiujiu paliu leng jengsu kakheng thiu khai pamai, paniu leng jengsu aniudi encourage thiukhai bammai haise thiulu khe chiubo di. Chiuboga, achiujiu raiboga dinkhai ni-e. Achiujiu tuhoira paniaboga iniu leader maidung leng jengsu dinkhai la ni-e. Leader maidung khat thiu sai aliu hai di kam ralo chiujiu Bible niu aniu tu di katikhai bamlo chiubo lamga haibo bam gasu dinkhai ni-e. Haiga aniu niu phuibo tingga, haibo ladkeng poga karaibo Corinthian padum 4 gu chaleng 1, 2 ga aniu niu phui lan sai, pahang ga aniu niu phui sai, B part ga phui sai. Masanbo majibo lamga parit phungbo Khrista bangdung-e chiubo 1 ga aniu niu ngaolu ne. Sai kabangdung chiubo haiga use kam-e, kabangdung-e. Aliu haise Tingwang bangdung-e chiubo. Kabang chiubo haise aliu niu kakibo Bible bamga phui sai haise doulos chiujiu use kam-e. Chiudi haibo ladkeng gara original Greek ga aniu niu phui sai hyperetes chiujiu use thinpiubo aniu niu ngaolu ne. Sijiu doulos nai hyperetes ga katambo de bamlo sai. Doulos chiubo haira kabang minwangbo kabangdung. Si first century ga chawang khatniu chawang khattu ngamlu sai, sigasu paniu niu puiwangbo maidung haisitu tasen chalan pi maniu pakai pakiktu katangbo pijiu kabang pithiu khaibo. Maksai paliutu kabang rungga di siamthubo kabangdung pithiu khaibo-e. Chiudi haiga sira siamthubo kabangdung chiubo makge, haibo bam sira hyperetes chiubo ra sibo wan ga jahaj ga maksai mali ga taten thiu maidung. Mali ga taten kathiu maidung haisiniu captain gu kadin piu rai sibo wan ga sa. Captain haisiniu mui la tadkhailo sai mui la paniu gu tasingtang haisiniu tadui tanai lujiu pijiu mui la tadrai, majat la tadrai, maksai tad mathura wai hinase paniu complain thiu majengjiu, maksai question kam majengjiu captain niu kadinbo hinase piu rai. Chiu sibo ladkeng hyperetes chiujiu thinpiu-e. Sai aliu gu captain haisira Rapiu Jesu Khrista-e. Rapiu Khrista niu nangtu atu katikhaibo, Rapiu Jesu Khrista gu ladkeng niu nangtu atu dechiu dinjiu bamlo, dechiu katikhailo chiu saisuijiu aniu haise leader makhat thiulu sai, aliu gu captain haise Rapiu thiulujiu, aliuniu Tingwang niu masen bampuiga se aliu tad raleng pageng bamme. Khatdi chamaidungtu jukhai raleng pageng bamme chiubo di i dinkhai la ni-e. Sai aliuniu leader maidung khat thiulu sai aniu sisan rabo khat siniu Kolosi gu padum 3 gu chaleng 23 gu 24 dinkhai mibo kumjiu, naliuniu kambo hina chamai naleng makjiu, Rapiu leng kumjiu kamlulo. Rapiu niu pamaidung leng pikhai rabo tathon si naliu lengdi pikhai rabo-e chiubo maningtao lulo. Palamra naliuniu macha bambo papao siakra Khrista si-e. Sijiu Kolosi gu ladkeng ga haiga dinkhai kamibojiu, leader maidung aliuniu kakambo hinase chamai naleng chiu maningmi mane. Chiudi Rapiu leng-e chiujiu aliuniu kambo hinangga alungchun gutjiu taten thiu raleng pageng bamme. Aliuniu kakambo hinangse din rambabo daojiu, o, leader khatniu kam rabo ngamkam, Jesu Khrista niu tadkam mi bampuiga sai aniu di tadlujiu chamchangjiu chamaina tu kam maji bampuiga jukhai raleng, aleng kagengbo leng phiumi makjiu, aliu chamaina chung agu society di chiujiu kam madi ralo, agu society di chiujiu kam, Tingwang masuangga di chiujiu kam majibo, kam kawi bampuiga tadbo thiu ralo chiubo maninglujiu, haise iniu Tingwang leng kamjiu bamme chiu maninglujiu aniu leader maidung taten thiura pageng bamme. Khatdi aniuniu sisan rabo siniu Hebrew padum 4 gu chaleng 13 ga chiujiu rao kumme, Tingwang khuga su bai ngamlura wakhatdi hai-e, damkhaibo mania hinang Rapiu masuangga gomkhai makjiu lekhai bamme. Sichiujiu Arapiu khuga aliu tienkam lamga aliu mathiu pirabo-e. Aliu leader maidung sisan rabo khat le sai, aliuniu wakhatnadi bai ngamlura khatdi hai, nang iniu taten thiu khaijiu bambo haise, nang iniu Tingwang niu taten thiukhai bamsai Tingwang niu naikhat nangtu tathon pi sune. Chiudi nangniu naleng ron nang kageng maleng phiujiu nang taten thiu sai, sibo gu ladjan si naikhat Tingwang khuga nang pi raleng, ladjan bamga nang i naikhat chapra-e chiubo si aliu maningtao raleng pageng bamme chiubo i dinkhai la ni-e. Iniu kanamga dinkhai nibo ra, aliu leader maidungtu chakhuang charao thiu silu khe. Karaibo Thessalony padum 5 gu chaleng 12, 13 ga chiujiu rao kumme, singnamaidung naliu ruangga taten thiujiu Christian ringting lamga majang khaijiu khatdi ladti khaijiu bammaitu chakhuang thiululo. Paliu tienkam jengniu paliutu naliu chakhuang thiu nkiujiu lungsa lulo, naliu ruangga agi-manaibo bamlulo chiujiu Paul niu Thessalony gu church tu dinkhai kamibojiu aniu di aliu gu leader maidungtu chakhuang thiu silulu khe. Haichiujiu aniu leader maidung haisidi Rapiu philujiu, Rapiu si aliu gu captain thiulujiu, aniu di Rapiu gu philu lujiu chamaidungtu kam maji bampuiga jukhaibo leader thiulu khe. Khatdi aliuniu kakambo hinase Tingwang niu naikhat aniutu tathon pi sune, maksai aniuniu kambo hinase maojiu kambo sai sisedi aniutu Tingwang niu naikhat ladjan thiu sune chiubo silujiu aniu di kam majibo leader thiulu khe chiujiu dinkhai ni-e. King kamibo kamathiu riga Tingwang niu dijiu thoikhaibo thiu malo, dijiu thangkiu de.